สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน อ้นนี่อ้นก็สิแต่งหน้า พาสิไปเวียกข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ สิพาสาวๆไปสมัครงาน ไปถามเวียกเด้อพี่น้องเด้อ ใน FC ถามว่าอ้นทาอีหยังนี่ ทานี่ ทาครีมอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทาตัวนี้ กับสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ทามื้อนี้แล้วก็สิได้หยุดทา สิบ่ได้ทาครีมอันนี้นะ สิอย่าซื้อมาทาแล้ว หาตัวใหม่มาทา พาสาวๆไปถามงาน เพราะว่าหมู่บ่าวเต้เพิ่นให้คำตอบแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นถามเวียกให้สาวๆแล้ว แต่ว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นจั่งสิให้คำตอบเนาะ อ้นก็เลยสิบ่รอพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารอไปมันก็แฮงเหิงเนาะ แฮงยืดแฮงยาวไปหั้นนะพี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์พุ้น บัดนี้รอพัด เพิ่นสิเข้าไปเบิ่งเวียกก่อน ว่าต้องการคนบ่หรือบ่ต้องการคน สิเอาสองคนบ่ก็ยังบ่ฮู้หั้นนะ เฮายังบ่ฮู้คำตอบจากเพิ่นเลย แล้วก็เลยสิบ่รอพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องหางานไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหางานอยู่เซโนบ่ได้แล้วจั่งสิเข้าสวรรค์ พาซุเพิ่นเข้าสวรรค์พี่น้องเอ้ย พาซุเพิ่นไปหางานเฮ็ดอยู่สวรรค์ ถ้าเซโนบ่มีงานเฮ็ดแล้วหั้นนะ ความหมายของอ้น งานก็อยู่เซโนเนาะพี่น้องเนาะ งานแม่บ้านคืออ้นเว้าหั้นแหละ เขาก็อยากได้แต่คนเดียว บัดนี้ซุเพิ่นบ่เฮ็ด บัดนี้ได้ผู้เดียว อยากเฮ็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนที่เงินเดือนหม่องล้านปลายแบบนี้ เขาบ่เฮ็ดแบบนี้ อยากได้เงินเดือน 2 ล้านปลายขึ้นไปแบบนี้ 2 ล้านขึ้นไปนะ หม่องล้านปลายเนี่ยลงมาแล้วบ่เอา บ่เฮ็ด บัดนี้เวียกงานนี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมักแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ การที่หาเวียกหาหยังให้คนนี่ก็สำคัญ พี่น้องเอ้ย สำคัญ คิดได้ บ่แม่นบ่คิด คืออ้นนี่ ถ้าอ้นหางานให้แล้ว ถ้าน้องนุ่งไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ น้องนุ่งบ่มัก น้องนุ่งก็สิว่าให้เฮา โทษเฮาว่า หาก็หางานแบบนี้ให้ งานคืออยากตายนี่หาให้ ว่านี่นะ อ้นน่ะบ่อยากให้มีคำเว้าตัวนี้นะพี่น้องเนาะ แต่อ้นก็สิบอกน้องบอกนุ่ง คืออ้นน่ะ โทรหาหมู่หาคู่ให้หมู่ซอกเวียกให้นะ หมู่สิเอาเบอร์โทรเจ้าของร้านน่ะ เฮาคุยกับเพิ่นเอง คือกับเจ๊ติ๋มนี่ อ้นโทรคุยกับลาวเองเลย ลมกับลาวเลย มีแต่ว่า ลาวว่าเฮ็ดนั่นเป็นบ่ ตำบักหุ่งอะ ตำเป็นบ่ เออ ตำเป็นอยู่ อ้นว่า เคยแต่ตำกิน บ่เคยตำขาย เฮ็ดนั่นล้างถ้วยอิหยัง เออ นึ่งข้าวล้างถ้วยก็เป็น เฮาอะ อ้นก็ว่านี่ เออ ถ้าเป็นก็มาพี้ ข้อยสิสอนเอา หากแต่ว่ามีหยังอันใดที่เฮาบ่เป็นอิหยัง เจ้าก็บอกก็สอนเฮาเด้อ อ้นว่า อ้นเว้าเจ๊ติ๋ม ลาวก็โดย โดยว่า ตอนอ้นไปอยู่นำลาว ไปอยู่นำลาว ลาวก็มารับเอา แล้วก็ เพราะว่าร้านอยู่บ่อนหนึ่ง เฮือนอยู่บ่อนหนึ่งเด้ ลาวก็พาเมือเฮือนก่อนพี่น้องเนาะ พาเมือเฮือนเมือซานลาว เจ๊ติ๋มลาวก็บ่ได้มีเฮือนมีซานดอกพี่น้อง ลาวก็เฮือนเช่าเขาซื่อ แต่ลาวอันมีธุรกิจขายเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ อ้นไปใช้ชีวิตอยู่นำลาวก็บ่ได้แม่นง่ายๆนะพี่น้องเอ้ย เจ๊ติ๋มเนาะ ลาวก็ส่ำแม่อ้นผู้หนึ่งหั้นแหละพี่น้อง เพราะอ้นใช้ชีวิตอยู่นำลาว ได้อายุ 16 ปี ลาวอันเช่าเฮือนอยู่นะ ลาวเช่าอยู่จากบ้านจอมแก้ว ลาวก็ย้ายไปอยู่บ้านหัวเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หัวเมืองก็ย้ายไปอยู่นำลาวพี่น้อง ย้าย แล้วก็ย้ายมาอยู่ครัวพี่น้อง ขนเครื่องขนของแบบมาเช่าอยู่ร้าน เสียอยู่ร้าน แล้วก็แล้วหั้นนะ บ่ต้องไปเสียค่าเช่าเฮือน ก็พากันฮุบมาอยู่นำกันอยู่ในร้านนั้น นอนในร้านนั้นพี่น้อง อยู่นำลาว ลาวบ่มีเฮือนเด้ ลาวมีแต่ร้านขายของ เดี๋ยวนี้ลาวซื้อที่ซื้อทางแล้ว ลาวกำลังเฮ็ดเฮือนซานหลังบักใหญ่ เจ๊ติ๋มอะ ถามว่าอยู่นำลาว ลาวก็ฮ้ายบ่ เจ๊ติ๋มฮ้าย แนวเฮาเฮ็ดผิดลาวก็ฮ้ายพี่น้อง เฮาเฮ็ดบ่ถูกก็ฮ้าย มีแต่ว่า เออ เทื่อหน้าเฮาสิบ่เฮ็ดอีก เทื่อนี้เฮาก็ขอโทษเจ้าเด้อ แล้วก็แล้วเจ๊ติ๋มอะพี่น้องเอ้ย บ่คือผัวลาว ผัวลาวนี่ ออแอ มักหยอก ออแอ เฮามักหยอกเฮา หากแต่เวลาฮ้ายนี่ บ่ได้เบิ่งหน้าเฮาเลย อ้ายน้อย เว้าพื้นเถ้าแก่เก่าอะพี่น้องเอ้ย อดทนจักหน่อยก็ให้มันฮอดเดือน ส่วนมากก็สิมีแต่แบบว่า เพิ่นให้เที่ยวนี่แหละ เพิ่นให้เที่ยวเอาแบบนี้นะ ส่วนมากอะ มันบ่มีแบบกินอยู่นำอะ แต้มคิ้วก่อนนะพี่น้องเด้อ สิอ่านคอมเมนต์ FC ว่า FC เว้าอีหยังแหน่นะพี่น้อง เฮ็ดเวียก มีเวียกหยังก็เฮ็ด บ่ต้องเลือกเวียก หาบ่อึดดอก คันเวียกอันนี้ก็บ่เอา เวียกนั่นก็บ่เอาอยู่ มีแต่หาเองหั้นแหละ อ้นว่า แต่งหน้าพี่น้อง เอาอ้นจะมาอ่านคอมเมนต์ FC เด้อพี่น้องเด้อ มี FC เพิ่นว่า อ้นมาก็ไม่ได้ว่า แต่ดันมาเลือกงานนี่สิ งงๆ มาก เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็บ่สร้างสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งนี่แหละพี่น้อง นี่แหละอ้นสิพาไปถามเวียก ดีแล้วจ้า ช่วยกันได้บุญค่ะ เพิ่นว่าจ้า เฮา คืออ้นไปทำงานช่วงเมื่อกี้นี้พี่น้อง อ้นไปทำงานช่วงเมื่อกี้นี้เนาะ อ้นไปทำงานอยู่ไทยนะ อยู่กรุงเทพฯ อ้นไปเนาะ เฮา บ่ฮู้ไผ เฮาบ่มีไผเลย แต่ก็มีพี่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ลาวโทรหานะอ้น แบบลาวแบบ ถ้านั่งรถแท็กซี่ก็กลัวเขาจะพาอ้อมไป อ้นเสียหลายตังค์นะลาวอะ นั่งวิน นั่งวินก็ ไม่ต้องนั่งอะไรหรอก มาถึงแล้วโทรหาพี่แล้วนั่งรอพี่ พี่จะไปรับลาวอะ มันเชื่อใจใครไม่ได้ อ้นน่ะยิ่งไม่รู้อะไรอะ ลาว มันรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบ ตื้นตันขนาดนั้น แบบว่าเฮาบ่ฮู้ไผมีไผ แต่ว่า เอื้อยเพิ่นมารับมาอิหยังเฮาหั้นนะ มาเอาเฮาไปส่งที่บ่อนเฮาอยู่เลยแบบซี้นะ เฮาก็ดีใจเด้พี่น้อง มันดีใจ มันรู้สึกแบบ มีความอบอุ่น มันรู้สึกแบบ มีความอบอุ่นนั่นแหละพี่น้อง มันรู้สึกว่าอุ่นมกอุ่นใจ รู้สึกแบบ บ่ เฮาก็รู้สึกบ่ย้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ระวัง มีแต่ว่าหลายคนก็เตือนเฮามาว่าให้ระวัง ระวังนั่นระวังนี่ ให้ระวังแบบเตือนเฮาอะนะ มิจฉาชีพก็เยอะ จั่งซั้นจั่งซี้ ให้ระวังตัว แบบ มา เฮาก็คิดอุกใจ แต่ว่าก็ มันก็ดีใจ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นน่ะ มารับมาหยังเฮา ให้อิหยังเฮา พี่น้อง อ้นก็เว้าบ่เป็น ให้ความช่วยเหลือนะ เอื้อยเพิ่นก็แบบโคตรแบบมีน้ำใจกับอ้นน่ะนะ ดีกับอ้นขนาดเลยเนาะพี่เพิ่น พี่น้อง ก็ขอบมกขอบใจเอื้อยเพิ่น พี่น้อง อ้นก็ยังบ่ได้ลืมเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ เท่านั้นแหละ เพิ่นมาหาอ้นนี่ น้องนุ่ง อ้นก็รับหมดพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเนาะ มาหาเวียกหางานเฮ็ด ก็ได้เวียกได้งานดี ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งมกตั้งใจ ได้เวียกได้งานเฮ็ดแล้วก็ได้ อ้นต้องคุยกับเขาว่า ไม่มีที่ทำงานที่ไหนรับเข้าทำงานทีละ 3 คนดอกเด้อ บางทีเขาก็รับคนเดียว แม่นอันเนี้ย คนเดียวเขาพะบ่เฮ็ด บัดนี้เขาอยากเฮ็ดนำกัน พี่น้อง เรื่องของเรื่องเขาบ่อยากแยกกัน ต้องทำใจเป็นพี่ก็ได้ ก็ไม่รับหรอก แล้วแต่ที่ทำงานที่เขาจะรับ อันที่จะรับและเยอะๆ นี่คือโรงงานนะพี่น้องเด้อ โรงงานวิก สายไฟ แว่นตา โรงงานตุ๊กตา โรงงานประกอบกล้องบ่ แบบนี้ เขาสิรับหลายๆ คนเข้ามา สีหน้าอ้นก็เกลี้ยงตับพี่น้อง บักขี้ดื้อนะเฮ็ด บักออโต้เฮ็ด ออโต้เนี่ยโชคแน่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ปะไว้อยู่นำแม่เฒ่า อยู่นำไข่มุกเดี๋ยวนี้ อ้นสิไปเวียกละ ไปนี่ก็ลักไปแล้วพี่น้อง บ่ให้เห็น ทาครีมใส่สีหน้าแล้วก็แล้วเด้อพี่น้อง อ้นน่ะ บ่ได้ใส่แป้งใส่เปิ้งดอก อ่านคอมเมนต์ FC ก่อน งามกดใจให้เด้อจ้า ก็วันหลัง ถ้าเขาเอาอะไรมาให้ก็ถ่ายบ้าง ว่าซั่น จ้า เดี๋ยววันหน้าถ้าเขาเอาอะไรมาอ้นก็จะถ่าย ถ้าเป็นข้อยญาติพี่น้องมาข้อยก็ดีใจมากๆ แม่น เฮาก็ดีใจแบบมาหาแบบชั่วครั้งชั่วคราวอะนะ แต่ว่าคันสิมาอยู่นำเฮาแบบนี้ เฮากับภาระเฮา ครอบครัวเฮามันก็เยอะแม่นบ่ แต่ก็ดีใจมาแบบทิตย์สองทิตย์แบบซี้ เฮาก็โอเคอยู่ บ่คือแบบพ่อแม่ได้ บ่คือพ่อแม่เฮา หรือว่าน้องนุ่งเฮา คือแบบสาวนุก บ่าวแพน บ่าวเม่น บ่าวตาทำแบบนี้ แต่มันมีคนอื่นเฮาก็รับบ่ได้ บ่ไหวนะ ถ้าแบบเป็นโดนแบบซี้นะ ถ้าหึงอะนะพี่น้อง เป็นเดือนแบบซี้ เฮาก็บ่โอเค แต่ว่าทิตย์สองทิตย์ก็โอเคอยู่ พี่น้องเอ้ย คือแบบ คือว่าตาทำกับเมียบ่ แบบนางนุกกับผัวบ่ บ่าวเม่นกับเมียบ่ บัดนี้พ่อแม่เฮาแบบอยากมาอยู่จักมื้อจักเดือน เฮาก็บ่ว่าเด้นะ ก็เอาที่อ้นสะดวกใจ เพิ่นว่า สะดวกสบายใจกับ FC เขาพูด เพราะเป็นห่วงรายจ่าย เพิ่นว่า จ้า ถ้าคิดแบบนั้นก็ตามใจค่ะ ต่อไป FC คงไม่กล้าเม้นอะไรค่ะ เราไม่ได้บอกให้ทิ้ง แต่ ก็นะ เอาที่สบายใจเลยค่ะ มันบ่แม่นว่า FC เพิ่นคอมเมนต์อิหยังเฮาบ่ได้ คอมเมนต์ได้พี่น้อง ที่ FC คอมเมนต์มา เพิ่นก็เป็นห่วงเฮา อันนี้อ้นก็เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ อ้นเข้าใจในคำเว้าหั้นนะ ที่ FC คอมเมนต์ เพิ่นเป็นห่วงเฮาหั้นแหละ อ้นก็เข้าใจ แต่ว่า คืออ้นน่ะ เฮาก็ให้ที่พักพิงได้ชั่วครั้งชั่วคราวหั้นแหละพี่น้อง แต่มันตลอด เฮาก็ มันก็บ่ได้หั้นนะ เพราะเฮาก็มีครอบมีครัวเฮา เฮามีภาระหน้าที่ของเฮา สอนน้องใบบุญนั่งกินข้าวดีๆหน่อยจ้ะ สอนน้องจะได้จำ น้องเป็นหญิง ว่าซั่น โอเคจ้า ใบบุญน่ะ ลาวจักสิว่าแนวใดพี่น้อง อย่าเว้าหลาย มันจะมีช่องว่างให้คุณพูดอีก เพิ่นว่า จ้า ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อ้นก็ยังให้น้องๆ อาบน้ำแต่งตัวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ้นอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็พากันออกไปเลย เดี๋ยวรอติดตามนำกันพี่น้องข้างนอก สามสาวจะได้งานทำไหม แต่ว่าผู้ชายน่ะ น้องผู้ชายน่ะสิให้ไปเฮ็ดเวียกกับลุงเอิญเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้ เพิ่นสิหยุดงานมื้ออื่นน่ะ เพิ่นสิพาไปฝากนำลุงเอิญ เฮ็ดงานกับลุงเอิญ บ่ฮู้ลุงเอิญลาวสิเอาบ่ ลาวบ่เอาก็ไปเฮ็ดเวียกนำเวียดเด้อพี่น้องเอ้ย เวียดมันเอาอยู่ ถ้าทางยังบ่แล้วเวียก พี่น้องยังบ่ได้ออกมา โอเคล่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วล่ะ มีหยังล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบมุกขอบใจนะ FC เบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้อง ทุกคำคอมเมนต์พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็สิลาไปก่อนพี่น้อง แต่งหน้าแต่งตากันแล้วแล้ว อ้นก็สิไปสู่น้องๆ หรือรอติดตามคลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปที่ไปหางานเฮ็ดสมัครงานกันพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บาย